अब आपण ఈ యొక్క కార్యక్రమాన్ని ఉద్దేశించి సభాధ్యక్షత వహించవలసిందిగా आपण ఆల్ ఇండియా బంజారా సేవా సంఘ్ రాష్ట్ర ప్రధాన కార్యదర్శి, ఉస్మానియా యూనివర్సిటీ ఉద్యమకారుడు भिया छ, పోరాట యోధుడు, जर కాబట్టి भियान సభాధ్యక్షత वहिंचणो केन कोररोचु। जै सेवालाल। Sir, first of all, sorry, जैसे मन लेट होगी। हाँ, तो सर, मार नाम रविंदर नायक सर। थोड़ा नवा अधिकारी सर। मार महबूब डिस्ट्रिक्ट सर, कोडंगल कॉन्स्टिट्यूएंसी। उस्मानिया यूनिवर्सिटी JAC फाउंडर्स। एक्चुअली तेलंगाणा माई से JAC, पॉलिटिकल JAC बी कोदंडराम बी हमेन देकन वो JAC घाले। ई आपण हिस्ट्री सर। लोक कांई केरेच कतो आज KCR, रेवंत रेड्डी हे तीच केलं। पण इदुला लडाई मारे जको गोरमाटी। न KCR तेलंगाणा, न रेवंत रेड्डी लडोतो तेलंगाणा। गोरमाटी लडेछा, गोरमाटी लायेछा। पण आपण लडेछा, आपण केलेलं तर आपणच होटो सरक झालं। केलेलं तर आपणच होटो सरक झालं। तो आपण AIBSS इलेक्शनेर आंग बी आपण जाते वास काम करणो करन बी हम विचार केला होतो, एक पार्टी बी घाला होतो। ई मोका आवच करन केन कतो ओई कसेन कतो इलेक्शन आरो वो टाइमे पर जमा कांई करां तो लोक बी आपण एक्सेप्ट करेनी। अन AIBSS बी विचार एकज सर, आपण जातेर एक पार्टी करणो कतो सर। आपण लडेनी कतो खाली AIBSS संगम घाले पर येरेनी, आपण जातेर असे पार्टी बणावणो कतो आलोचना छ। पण आपण कई आदमी आन बेसन वोर विचार करदेना, वो पार्टी बी है। पण अबज एक मौका छ, पण आपण विचार करां, एक पार्टी मा रिये कोनी रिये, एक मौका मळो तो होडी वो पार्टी मा डगर जाये। पण आपण जातेर पार्टी कतो एक रेणु, ओमा आपण कतरा आदमी रियां, कुण हुबरिये कतो कोनी। पण एक रेणु कतो विचार छ। पण आगडी आपण AIBSS स्ट्रेंथन करलेन सवार सेवालाल जयंती कुकान करणु कते वाते पर आज आपण से अत आज गोळा वेछा, आज भळेछा। आपण केलेरेछा 15 फेब्रुवारी रवींद्र भारतीम मनायां क, न तो कांई बंजारा भवन मनायां क, कूं करां, कतरा आदमी लायां, कतरा आदमी, CMन बलायां, कुणेन बलायां, मिनिस्टर बलायां कजको ओरे ऊपर आपण एक एक आदमी एक एक ओपिनियन केणु कजे उद्देशेती आज बेटेछा। येर करता अब मारो जो विचार, आपण करां तो मोटोज करां। CMन बी लेटर लकां, हमेन अपॉइंटमेंट दो करन केताणी। अब से संघाल, संघाल, उंदुर उंदुर ये वाळ करच। AIBSS कजको नेशनल लेवल आज जादा छ ओर इम्पॅक्ट। आपण स्टेट गवर्नमेंट अत तेलंगाणा माई कतो कई संघाल छ खरोज। पण अत AIBSS कजको एक मोटो ऑर्गनाइजेशन छ, येमा बी अब तेलंगाणा गवर्नमेंट रचना उंदुर कतो उंदुर पक्षमा काम कीदे जको बी एक AIBSS करन छ, ऊ अब ऊ आंग आन काम कर सकेनी। कसेन कतो गवर्नमेंट, वो पॉलिटिकल पार्टीम छ, ओर अध्यक्ष जो छ, ऊ पॉलिटिकल पार्टीम छ, किंवा BRS पार्टी मा ऊ पदवी बी कीदो छ, अब बी ओर पदवी मा छ, कतो पार्टी पदवी मा छ। तो जेर करता गवर्नमेंटेन आपणे काम बणावणो करन कतो अब भिया कुणसी पार्टी मा छेई कतो पॉलिटिकल पार्टी मा राजू भिया। ओर हातेती चार पीसा लगाडन आंग जातेन लावणो कतो उद्देश, ओर आछो उद्देश। जेर कारणे आपणेन आज बेसे उटेन जागा कर मेलो छ। ओर करता आपण बी ओर सपोर्ट दियां तो आंग आपण सेन वदाळो मळिये, सेन बी आपणेन आचो रिये करन केते हुए अब भिया, तमारो ओपिनियन एक एक। नमस्ते सेन, नानक्या भाई भियाउन, मार मोटेउन सेन नमस्ते। मारो उद्देश्यम कांई, पूर्वी अब सेवालाल గురించి आपण पार्टी केरेछा नी। गोर आपणे कत कत मूला मूलाम छ जको गोर से एक मतीती रेणो। एक दाड सेवालालेर पूजा करणो। कति कोनी तांडे मा आपणे सेवालाल कुण छ जको बी मालम छेई। आपण सेवालाल कत, आपण सेवालाल कूं आयो छ, ओर वडीती आपण गोरमाटी छा केताणी एक मालम करणो। हनु घनंगा आपणे कुण कुण बंजारा सेन मेसेज करेचु, से भळताणी एक जागा बंजारा भवनेम करणो केताणी मार विनंती छ। नेक्स्ट, आपणे गोरमाटी कर्नाटके सामू ST करन केरे कोनी, ढेडिया किंदा आरेच। तो ओये केर గురించి बी आपण दसेक सीरियस लेणो। आपण गोर भाई घण मोट महाराष्ट्रेम छ, म कालगी, पूनाम छ, कत कत देका आपण गोर भाईज छ। कत देका जत गोर भाईज, కాబట్టి आपण गोरमाटी एक जागा भळन काम कीदे तो घण मोटा आंग डगर जामाछा। आपण केती होटो हटां नी, अन गामे गामे मा आपण सेवालालेर गुडी भांदणु केताणी एक मार विनती छ। हर तांडे मा आपण सेवालाल महाराजेर गुडी रेणु केताणी एक मार विनती छ। स्टेज पर आपण All India Banjara Sevalal Sangh President राजू सार जी, आपणे धनराज भिया जी, रविंदर भिया, और भाई सरपंच फोरम अध्यक्ष ब्रदर, मीडिया सोदर सेन आज राम राम छ। सो आपणे सेवालालेर आशीर्वादेती, आपण मरामायाडीर आशीर्वादेती आपण आज असली बसरेछा। पण आपणे आलो जी लार जी कतरा को వెనుకబడి लारज पडन छ, म्हणून आज ऊपर लाणो कतो आपणे एजुकेशन छ। फर्स्ट आज एजुकेशन, दुसरो तो 1-2 मिनिट वाते करूँछू। सो आपण एजुकेशन పరంగా आंग जारे छ, आपणे छिच्यापर आज IIT माई काई MBBS सीट भी माररे छ। पण आज से गोरमाटी एक वेणो केन केन कतो आपणे माई రకరకాల एरा भिया कोजो एक पार्टी, ऊ पार्टी कोजो कोई हारे कोनी। आपण పార్టీలకు అతీతంగా करणो। आज आपणे 10% रिजर्वेशन छ दिने छ, पण గట్టిగా అమలు करा लेणो। अजी भी सवार सेवालाल जयंती ఉత్సవాలు करा केरेछा। పార్టీలకు అతీతంగా आताणी आपण सक्सेस करणो। ఈ రాష్ట్ర కార్యనిర్వాహక వర్గం भी स्ट्रांग रेताणी आज ATM मीटिंग स्टार्ट करा तक आधा घंटा వరకు। असे टीमेम आपणे वर्क करे యువకులు छ। सो आपण पार्टी बाहर, गेटे बाहर भूल जाणो, पार्टी बाहर जातो, రకరకాల పార్టీలు रछ, वो आपण पर्सनल। ई आपण एक कम्युनिटी वडीती, आपण सेवालाल भायार, मरामायाडीर आशीर्वादेती, आपण आंग जाणो, आपणे छिच्यापरेन रिजर्वेशन आणो, आपण डेवलपमेंट होणो, आपणे सेज जो सकल दरिद्र जाणो तो एजुकेशन, आपण एजुकेशन माई आपणे छिच्यापर, बेटी, भाई भेन से మంచి पोजिशनेम जाणो। सो आपण वॉइस कजगोन నలుమూలలన जाणो। मीटिंग सर तमको घालरे, पेपरेम देरे, दीदा दी फोटो काढ लिदे, स्टेटस घाल दिने, लेटर पैड ले लिदे, कुछ न रेणो केन मार विनती छ। एन सवार भी अजी वात कांई छ केन कतो सेवालाल जयंती వచ్చే నెల म छ। सो ओर आंग आपण कांई करणो कतो గట్టిగా एक सोदी समन क्या కార్యక్రమం आपण ऑल इंडिया बंजारा सेवालाल సంఘం తరపున, वो आपणे सेवालाल సంఘం रेन मत रे, गोर रोज कतो बला लाणो। बला तो एक्टिवगा रोज कतो पार्टील कते, कुणसी पार्टी मत, बाहर डेगला से पार्टी, రకరకాల पार्टी वाळ छ, भिया भी एक पार्टी, एक पार्टी से केनी की तो वोट तो घालाछा। आपण पार्टीम न फरे तो कुणसी पार्टीन वोट तो घालाछा। वो भूल जाणो आपण। वो भूल जाताणी फर्स्ट आपण कांई 15 तारीखेला सेवालाल जयंती कररेछा। एक गोरमाटी एतरा मनक्या छ, इंदुर वॉइस अतरी सगुण आपणे स्टेटेन मालम वेणो గట్టిగా वाजी। ఏదో ఓట్లు వేస్తారు, ఎవరో ఒకరు మోటివేషన్ చేస్తే మీ బంజారా వాళ్ళకి ఇది చేస్తాం, అది చేస్తాం केन कतो इम्पैक्ट वेताणी आपण वोटे देरेछा వాస్తవం। पण वोटे केन एक घालेर कंपल्सरी, पण आपण वॉइस जाणो గట్టిగా कतो आपण सेवालाल जयंती గట్టిగా करणो, आपण బంజారా సేవాలాల్ సంఘం అధ్యక్షుడు తరపున आपण कन्सर्न्ड గిరిజన శాఖ ట్రైబల్ మినిస్టర్ తరపున आपण जाताणी CM अपॉइंटमेंट लेन भारताणी ఖచ్చితంగా आणो सार केन अबेती किये तो ऊ टाइम दिये आपणेन। सडनली आदा आदा सार आपणेन अपॉइंटमेंट छ कतो ओई भी दे सकेनी। आपण अबेती ट्राई करणो। आपण वोर తగ్గట్లు आपण ఏర్పాట్లు करलेताणी आपण सक्सेस किदे कतो आपण एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी 70 లక్ష छ, एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी 40 లక్ష छ आपण गोरमाटी वा, एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ज्यादा ही छ। सो आपण एतरा छा, कांई भी डिसाइड कर सकत सवार कस म्हण आपण भी आंग कोरी कोर आपण असली पोजिशन देयेर चॉइस रछ। फर्दर 2026 माई आपण कॉन्स्टिट्यूएंसी अमेंडमेंट वेवाळ छ। सो गवर्नमेंटेन पडेर चॉइस छ। ओ से रेणो कतो आपण गोर पुराणो कतो ఖచ్చితంగా పార్టీలకు అతీతంగా नानक्या मोटो छेई, भाई बंद करे कॉन्सेप्ट चालणो केन मार विनंती छ। एमाई कांई मिस्टेक तो आय एम सॉरी। बंजारा सेवा संघेम आज को मुख्य कार्यकर्ता సమావేశాన్ని आयोजन करे को రాష్ట్ర అధ్యక్షుడు राजू भियान, भाई लोग, अन मोटे मातोड़ी मोटे सेन कोंते जय सेवालाल केतो। अबे लोग कीरा लोग వాస్తవంగా राजकीयेम कोनी आपण भी आंगा उड़के आंबेडकर सर। तो मेन कांई कतो सेवालाल जयंती फिब्रवरी 15 को 100% आज को आपण ओर विषय मात करना आए थे। फिब्रवरी 15 100% को स्टेट वाइजगा कोणके आपणेन हॉलिडे भी ప్రకటించ्नो। दुसरी वात कांई कतो, ई दिना कोणके आपणे 10 जिल्ला वेती। तो वो टाइम कांई कतो स्टेट गवर्नमेंट कोणके तेलंगाना गवर्नमेंट आपणेन एक एक डिस्ट्रिक्ट कोण కోటి రూపాయల के देन जाते। पण क्लियर अबे लग कोण 3 साल के 4 साल लग अबे लग कोणके हम DTDO पूछरेछा, डिस्ट्रिक्ट कोणके ATDO पूछरेछा, अबे लग कोण आये कोनी। मेन समस्या कांई कतो, गवर्नमेंट कोणके अधिकार करतो प्रोग्राम 100% कोणके बजेट होते ना। पण होतं त्यांना बजेट आई पण कोनी, कोई जिल्ला कोई जिल्ला आई वेती। वो एक विषय मात खर्च। अन दुसरो कोणके सेवालाल महाराजेर कोणके आपण प्रोग्राम करतो, 100% कोणके पॉलिटिकल करताणी कोणके टोटल कोण हे कररे छ। आपण करतो पण आत्मीय कोणके भगवानेर कोणके आपण प्रोग्राम करणो कतो भगवानेर प्रोग्राम करणो। वो तो आपण राजकीय करणो कतो राजकीय करणो। थोडा लोक कांई कररे, टोटल पॉलिटिकल करतो, आपण राजकीय करते आज। అసలు भगवानेर चरित्र कांई भाई छेनी, कीजो कोणके। भगवानेर चरित्र कांई छ, सेवालाल महाराजेर चरित्र कांई छ, कत हुवो छ, कांई किदो छ, कांई किदो छ, नैजामेती कत लडो छ, आपण कत दरवाजा, आपण कत ते कत परवा विचार कोणके, पब्लिकेन कोणके मालम होतच कोणके, पब्लिक आपण मानवस। अलग अलग आपण संघाल घालन संघे तरफ आपण कोणके आपण कररेछा। तो संघाल भी कोणके आपणे युवा जात सार। जे संघ जो कोण मोटे वेताणी काम कररेछा, हम करतो मीन सार आपण गोर समाज। परिवार कोण जस्ट कोणके नानक्यावर कोणके नौकरी लागी तुमच्या करता दाडी कोण पाणी, मीनांगना कोण पाणी होतो। तो उत्तर सेवालाल गुडिकन बी आपण भगत छ भगा, तो उंदुर बी अवेलेबल कोणके गवर्नमेंट ती कोणके काय आरे कोणती, ओरी విషయం కూడా आपण वादे करायचं, एक। आणि अलग अलग कोणके स्टेट वाइज कत कोणके लैंड एक्विजिशन एरिया कोणके लैंड जमी कत जारी छ को, సింగరేణి प्रोजेक्ट केले, రోడ్డు సంబంధించి केले, अजी काय इरिगेशन केले। तो जमी जार जातो कोणके एजेंसी చట్టం रेतानी पेसा చట్టం रेतानी कोणके వాస్తవ చట్టం काय छ कतो 2013 एक्ट ప్రకారం कोणके भारतीय चलो पट्टा लैंड काय भाव छ को, वो भाव बांधन देर्च। पण थोड़ा पॉलिटिकल कोण होतो, लोकल पॉलिटिकल करताना काय करायचं, तो मा पट्टा ती बरोबर नीर अजून कोण आधार कार्ड देणू कोण करेस। कोणी कोणी आपण गवर्नमेंट या बघा करताय। ఇల్లందు वेगे छ, కొత్తగూడెం वेगे छ, हमार कोण బెల్లంపల్లి कॉन्स्टिट्यूएंसी वेगे छ। वत बी लास ए छ। अशी जागा कोणके आपण संघम తరఫున कोणके 100% आपण मूवमेंट देणू। ततोच कोणके आपण काय तर मालम ये पण। तो अशी लास्ट इयर छ కాబట్టి ये विषय मा संगलेस सार आज काय कतो, राजू भैया कोणके सीएम साहब बी कोण लाइन छ కాబట్టి, मेन कोणके ऑल इंडिया बंजारा संघ कोण काम करच, संघ तो जुनो संघम छ, नेशनल लेवल छ కాబట్టి 100% काम करच కదా, आणि कत कत काय समस्या को डिस्ट्रिक्ट वाइज पूरा कमेटी कतो 100% कोण फरवरी 15 कोण प्रोग्राम रास्तारू मने केरदानी ई సంబంధించి, नमस्कार। अब मेगा सिटी प्रेसिडेंट धनराज भैया। सेन राम राम। వేదికపై చౌదరి అన్న, All India Banjara Seva Sangh state president राजू भैया, వేదికపై ఉన్న అందరు AIBSS सेन राम राम केतो। आज ग्रेटर हैदराबाद मा जो ट्राइबल्स దాదాపుగా 50-60 బస్తీలు सराउंडिंग मा छ खालटे सेमा। आज मेन ఉద్దేశం काय कतो సేవాలాల్ జయంతి కార్యక్రమం ఏ విధంగా చేసుకుందామని స్టేట్ బాడీ కమిటీతోని డిస్కషన్ చేద్దామనే ఉద్దేశంతోని ఈ మీటింగ్ लगाड़े सार। मार ఉద్దేశం काय कतो आ सेवालाल जयंती కదా कोण हिस्ट्री रजो, लास्ट टाइम भी कोणको TRS गवर्नमेंट वाळो कोई देतो सेवालाल जयंती कररे छ कोनी। आपणे दादा परदादा भी भोग लगाड़ते ते, सेवालाल जयंती करते ते, तांडे तांडे मा भी करते ते, घरे घरे मा भी करते ते। उनको देतो आपण कररे छा को ఉద్దేశం नाही रजो। आज साजा कोण गोर से, आज हिंदू से मा ఏ విధంగా అయితే బోనాల పండుగ कतो, गवर्नमेंट ती खूब फंडिंग తెచ్చుకో, आपण केती पूजा पूजा जार స్థాయి कोनी आपणे, आपण दस्सा ते స్థాయి मा आपण छा। केर मतलब काय कतो, आज गवर्नमेंट ती పోరాటం करणो दस्से इश्यू से ऊपर, आज सेवालाल जयंती का जो ఉత్సవాలు ఏదైనా कररे छ आपण से। मारो पर्सनल ఉద్దేశం काय कतो, సేవాలాల్ జయంతి, సేవాలాల్ ఉత్సవం ఒకటే రోజు చేస్తే బాగుంటదనే ఉద్దేశం నాకుంది. వాళ్ళందరూ కలిసి మాట్లాడుకోవడం, డిస్కస్ చేయడం, దాని మీద ఇవాళ చర్చ చేస్తున్నాం మనము. वो విధంగా मा केर मतलब काय कतो, आज ग्रेटर हैदराबाद मा, आज हिस्ट्री मा छ जको हैदराबाद मा, नाम छ जको एरिया, बंजारा हिल्स छ जको एरिया मा, कतरा चरित्र छ, रिकॉर्ड मा छ, से गवर्नमेंट ప్రభుత్వాలే मालम छ, दुनिया सेन मालम छ। सेवालाल बंजारा हिल्से मा तानी ఏ విధంగా అయితే స్థానికంగా అక్కడ ఉన్నటువంటి ప్రజలకు हेल्प करतो तो को, సైన్యాన్ని मेंटेन करतो तो को, वो नामेर ऊपर आज बंजारा हिल्से मा आज कतरा को డిపార్ట్మెంట్ వాళ్ళైనా, పార్టీస్ వాళ్ళైనా, ప్రభుత్వాలు ల్యాండ్ కేటాయించడం జరిగింది. अकेर ఉద్దేశం काय कतो, आज आपणे जाते वासु कते గుడి रेणू, कते मकान रेणू काय कतो, ప్రభుత్వం మీద పోరాడతాని, గతంలో ఉన్నటువంటి ప్రభుత్వాలు, ఎన్నో ప్రభుత్వాలు, ఇగో उंदेर उंदेर जाते वासु आज ఒరిస్సా గవర్నమెంట్ ఒరిస్సా టెంపుల్కి ల్యాండ్ కేటాయించడం జరిగింది. అదేవిధంగా चर्च कतरा को बार बार कंट्री ती आज कोण आदमी मोट मोट आदमी फंडिंग करलेतानी जाते से एक जागे रेतानी उंदे चर्चे वासु భూములు కేటాయించడం करी। मार ఉద్దేశం काय कतो, आ AIBSS तरपेती राजू भैया ముఖ్యమంత్రి గారు చాలా దగ్గర కాబట్టి मार पर्सनल ఉద్దేశం काय कतो, आज హైదరాబాద్, రంగారెడ్డి హైదరాబాద్ మధ్యలో ఎన్నో కొన్ని ఎకరాల ప్రభుత్వ స్థలాలు ఉన్నాయి. అక్కడ మాకు పేరు మోసినటువంటి బంజారా హిల్స్లో మనకు బంజారా భవన్ని ఏదో ఇచ్చినటువంటి స్థలం కూడా ఏదో లిటిగేషన్లో ఇచ్చినటువంటి స్థలం పెద్ద గొప్పగా చెప్పుకుంటున్నాం, కానీ అది పేద కొన్ని ఎకరాలు ఎకరాలు కబ్జా చేసుకుని ఉన్నటువంటి స్థలంలోకి వెళ్ళి మనకు సేవాలాల్ మరమ్మ గుడి కట్టడానికి, సేవాలాల్ మహారాజ్ పేరు మీద గుడి కట్టడానికి ఒక 10 ఎకరాల భూమి కేటాయించాలని చెప్పి మన జాతి తరఫు నుంచి ముఖ్యమంత్రి గారికి మెమోరాండం ఇస్తే, ఆ బంజారా భవన్ కూడా ఎన్నోసార్లు పోరాటాలు చేస్తేనే అది కూడా లిటిగేషన్ భూమి ఇవ్వడం జరిగింది. పెద్ద పేదగా ఒక 5 ఎకరాలు 10 ఎకరాలు ఇచ్చింది కాదు, దానికి పెద్ద 1 ఎకరం ఇచ్చి 100 సార్లు మన జాతిని ఓట్ల రూపంగా వాడుకొని ప్రభుత్వం రెండు సార్లు ప్రభుత్వం రావడం జరిగింది. ఇవాళ ఉన్నటువంటి కాంగ్రెస్ ప్రభుత్వానికి కూడా ఇవాళ ఉన్నటువంటి గిరిజనులు కాంగ్రెస్ ప్రభుత్వానికి మన ట్రైబల్స్ అందరూ ఓటేయడం జరిగింది. అది మన ధర్మం, మన బాధ్యత కాబట్టి మన ముఖ్యమంత్రి గారితో మాట్లాడి బంజారా హిల్స్లోనే ఒక 10 ఎకరాల భూమి కేటాయిస్తే అక్కడ ఉన్నటువంటి చుట్టుపక్కల ఇవాళ తెలంగాణ రాష్ట్రంలో ఉన్నటువంటి గిరిజనులు అందరూ వచ్చి ఒక ఉత్సవం చేసేటట్టు బంజారా హిల్స్లోనే మరమ్మాయాడి పేరు మీద, సేవాలాల్ పేరు మీద 10 ఎకరాల భూమి కేటాయించే వరకు మనం పోరాటం చేస్తామని చెప్తూ, నాకు ఈ గ్రేటర్ హైదరాబాద్ బాధ్యతలు నేను అధ్యక్షుడిగా ఉన్నా కాబట్టి ఇక్కడ ఉన్నటువంటి గిరిజనులు దాదాపు ఒక 10,000 మంది చుట్టుపక్కల ఆటో డ్రైవర్లు కానివ్వండి, కూలీలు కానివ్వండి, ఎంప్లాయ్మెంట్ కానివ్వండి, చాలా మంది ఉన్నారు. మనం అందరం ఇంకొకసారి డిస్కస్ చేసుకొని ఒకవేళ ప్రభుత్వం కనుక ప్రభుత్వం తరపు నుంచి కార్యక్రమం చేస్తే ఒక ఎంత తక్కువనా కానీ ఒక 5,000 మంది తగ్గకుండా ప్రోగ్రాం చేయాలనే ఉద్దేశం నేను తెలియజేస్తూ, మనది కూడా మన సత్తా చూపించుకోవాలంటే మనం కూడా ఒకటే రోజు ఒక ఉత్సవం పేరు మీద సేవాలాల్ జయంతి అనే పేరుతోనే ముంగట పోతా ఉంటే బాగుంటుందనే ఉద్దేశంతోనే మనవి చేస్తూ, ఎన్నో ఉత్సవాలు చేసుకుంటా పార్టీల పేరు మీద, సంఘాల పేరు మీద అలగలగ చేస్తా ఉంటే యూనిటీ కనిపిస్తలేదు అని చెప్తూ నాకు ఈ అవకాశం ఇచ్చిన పెద్దలకి ధన్యవాదాలు. థాంక్యూ. కార్యక్రమాలు, ధూమ్‌ధామ్ కార్యక్రమాల్లో విద్యార్థి లోకం కదిలి आणो लागेस। వన్ ఇంచార్జ్, లాస్ట్ ఇంచార్జ్. ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघ తెలంగాణ రాష్ట్ర हेड ऑफिस, AIBSS ऑफिस मीटिंग हॉल येत। सेवालाल जयंती उत्सवालो कूं करिया, कांई करिया, ओर विचार, तमार फेर विचार लेतानी कूं करिया, कूं करिया करन आलोचना ती ई मीटिंग हॉल आये। से आयवा पटकुल आयको आ सके कोनी। तो सेवालाल जयंती उत्सवालेन मार एक आलोचना आयी तो 15th फिब्रवरी ఘనంగా करणू, ओ ఘనంగా करणू कतो कूं करणू, कांई करणू సూచనలు दीने, ప్రతి సూచన से बी తప్పకుండా, తూచా తప్పకుండా పాటిస్తూ, अब मार एक उद्देश्य कांई कतो CM जनरल को ఫార్మల్‌గా अंदर खातो प्रयत्न ना विश करतानी సేవాలాల్ జయంతికి రావాలని అన్న. తప్పకుండా వస్తాను, తప్పకుండా. पण ऑफिशियल कोनी करन लेटर देतानी कन्फर्म करतो। जनरल सेक्रेटरी साब लेटर लकेच, लेटर साब रेडी छ। जान लेटर देना तो एक कन्फर्मेशन ई हे असावे। अब उद्या कोनी सारी दुनिया सेच कररे छ, पूरा सारी तेलंगाणा स्टेट सेच कररे छ। आज जागा तांडेमा, गुडीमा, तांडे तांडेमा कररे छ, भोग लगारे छ। तो म केर कांई कतो, आछो ఘనంగా रवींद्र भारती नी कतो बंजारा भवनेमा करणू करन एक आलोचना, बंजारा भवनेमा। तो मग 3-4 हजार आदमी आवते, మరి ఘనంగా करे सारु एक आलोचना। ట్రెడిషనల్‌గా మరి మంత్రులు उन, ముఖ్యమంత్రి न, MLA उन, सेन इनवाइट करतानी करणू करन AIBSS తీర్మానం కల్పించాలి. तो सेन बलातानी, सेर ब्लेसिंग्स लेतानी, एक डिमांड कांई कतो, सेवालाल जयंती ఖచ్చితంగా हॉलिडे डिक्लेर करणू तेलंगाणा गवर्नमेंट। तो तेलंगाणा गवर्नमेंट कर तो नेक्स्ट गवर्नमेंट बी, दूसरी गवर्नमेंट बी कर। तो हर जागा ఎలాగా सेवालाल जयंती और तेलंगाणा स्टेट, AP ना, जना एका तत्व कीदे आपण। तो फर्स्ट सेवालाल जयंती इंडियामा फर्स्ट मच कीदो, ग्रेटर हैदराबाद मेगा सिटीमा मच कीदो। जना YS राजशेखर, ओ दामोदर राजनरसिम्हा उपमुख्यमंत्री, ओ से वेते, ओ जना कीदेते अफसर। तो ओर पाच फर्स्ट, सेकंड, फर्स्ट खम्मम कीदे, नेक्स्ट ओर पाच पूरा स्टेट कीदे। तो बजट केटायचे। तो म एमा कांई, मार कांई कतो, ఘనంగా करणू, से भळन करणू, आछो करणू करन एक आलोचना। రెండవది, आपण बंजारा एरियामा 10 एकर चावणू करन राजा डिमांड कररे छा आपण। राजा ती कररे छा। पण आज तक इम्प्लिमेंट वी कोनी ती। तो सेवालाल, ఖచ్చితంగా आपण मेगा सिटी प्रेसिडेंट को हैदराबादेमा एक म्यूजियम, सेवालाल ट्रस्ट, భారీ ఎత్తున, से फेसिलिटीज, सुचारू सदवेने करेने, हॉस्टल्स, स्टडीज करेने, कोई పేద విద్యార్థి उंदेन, कांई न रतो उंदेन సదువు విద్యాబుద్ధి केने, हाँ, उंदेन IAS, IPS उंदेन कोचिंग केने, वसे एमा फेसिलिटीज से करणू करन एक आलोचना। तो ఆక్చువల్‌గా बंजारा भवन अब बी यूज करणू करन हमार कॉन्सेप्ट, उंदेन हम लड़ाई मारन कीदेते। आज ओ से कांई छेनी, बंजारा भवन छेनी, TRS భవన్‌గా वेयी। और इलेक्शन पूरा BRS భవన్‌గా वाडे, ओमा मीटिंग, సభలు సమావేశాలు, दारू सीसी पीरे, सेम खराब खराब कीदे। पण अब म केरो कांई कतो, उंदाड़ी मस्त से बायकाट कीदे तो। ए बीच స్పష్టంగా कांई कतो, ఈ జాతికి అంకితం गोरून। पीसा भांदन, अब भांदो कतो लक्ष रुपया भांदो, लक्ष रुपया, 1,10,000 रुपया। हम गोरे केर कन कतरा पीसा छ। तो हमेन ఫ్రీగా दूसर संघ, दूसर जाति కుల సంఘాలను दे मेले छ। तो हनु आपणेन बी जागा अंकित गोरून देणू, फ्री देणू। ఇన్న वर्षेन కోటి, 1 కోటి 20 లక్షలు మెయింటెనెన్స్ వస్తుంది, ओ गवर्नमेंट कोटी रुपया भरित सकेनी क। तो ए विषयम दुकानदार CM KCR స్పష్టంగా ऑलरेडी बंजारा सर्विस हैंड ओवर करू चुकला को। तो आज कांई कररी छ? आज ప్రభుత్వం वादेना आज केरी को ఆప్షన్‌గా, आपण जान नोरा करणू, एन करणू, ओ वेबसाइटमा बुक करणू, ओ पीसा भांदणू, अब ओ ट्राइबल कतो 30% डिस्काउंट कतो दूसरेन दूसरे भी देरे छ। तो हनु कोई न करतो, पण ओनली गोरून देणो केन, गोरूर कुणसी फंक्शन र तो फ्री, नॉर्मल चार्ज। थोड़ेसे नॉर्मल, तो फ्री कतो थोड़ेसे नॉर्मल मिनिमम चार्ज करताणी, न तो ठीक केन मार आलोचना। ऊ बंजारा भवन बंजारान अंकितम करनु सार CM केन मार आलोचना, ऊ एक वात करा। खच्चितंगा बंजारा भवने तो पाटु सवार बंजारा लेमा, ఓ 10 ఎకరాల భూమి, 100 కోట్ల రూపాయలు डिमांड करा, खच्चितंगा प्रभुत्वमेन केन मार AIBS डिमांड। అదే విధంగా పోడు భూముల సమస్యలు సార్, నిరుద్యోగ సమస్య సార్, 10% रिजर्वेशन स्पष्टंगा पाटिंचणो केताणी, रिजर्वेशन पॉलिसी स्पष्टंगा देणो केताणी, रोस्टर खच्चितंगा इम्प्लिमेंट करणो केताणी। अन मुख्यंगा कांई कतो आपणे ऑफिसरेऊन, उन्नतमैन अधिकार छ आपणेवाळ, उंदे सेन कांई कतो साइड पोस्ट, साइड पोस्ट देरे छ। सरैन पोस्टिंग देरे कोनी। आचो ऑफिसर्स, आजेन काम करेवाळ, नॉन करप्टेड ट्राइबल ऑफिसर्स, उंदेन पूरो साइड पोस्ट देरे छ, उंदेन कोई समर पोस्ट देरे कोनी। तो म केरो कांई कतो मुख्यमंत्रीन, खच्चितंगा हमारवाळून खच्चितंगा आचो पोस्ट देणो, आचो पोजिशन रखाड़णो केन म डिमांड, आपण बंजारा सेवा संघेती आपण डिमांड छ। इश्यूज रासी छ। अब तम अबर के कर्नाटकामा SC छ, महाराष्ट्रमा BC छ, उज्येक स्टेटमा BC छ, उज्येक स्टेटमा SC छ, उज्येक स्टेटमा ST छ। तो हम, रामराव महाराज वेतो, रणजीत नायक साहब वेतो, प्रेसिडेंट, ऑलरेडी इंडिया प्रेसिडेंट वेतो। हम वाजपेयी साहबे कन गे, LK अडवाणी, रामराव महाराज, रणजीत नायक साहब, म, अन MP, ओर नाम एरम नायक। वो टीम गेते हम, जान भळे वाजपेयीन, होम मिनिस्टर LK अडवाणीर, वो रिप्रजेंट किदे, वो महाराज कतो रेस्पेक्ट रे। आचो रेस्पेक्ट रे, बार आताणी, महाराज कतो बार आताणी रिसीव किदो LK अडवाणी। ऑफिसेती बार आताणी, पार्लियामेंट बार आताणी रिसीव करताणी ले आयो, आधो घंटा डिस्कस किदे। वो पण जब प्रधानमंत्री कन हमेन डायरेक्ट ले आयो, LK अडवाणी रखना, वो लाल गाड़ी बोल कर भी डिस्कस किदे। तो पूरा भारत देसेर भारतवासीमा आज 12, 12.5 करोड़ आदमी छ पूरा भारतेमा गोर बंजारा। से एक रेणु केताणी, से ट्राइबलमा रेणु केताणी, से बंजारामा, बंजारा जतरा भी छ पूरो, उंदे सेन बी ई बंजारा ट्राइबलगा गुर्तिंचणो केताणी रिप्रजेंट किदेते। तो उंदाड़ प्रधानमंत्री बी कांई को कतो, म डेफिनेटली म पूरो वेरिफाई कराऊंचू केलागो, वेरिफाई करान कराऊंचू केलागो, बापून, हम वेते, वो रामराव महाराजेन को। तो अब ई मोदी साहब बी, आपण रामराव महाराज मरो दसेक आंग मोदी साहबेन भळो तो, नेशनल प्रेसिडेंट म वेतो कोनी, म गो कोनी, मन के, मन बलाये, म जा सको कोनी। तो मोदी साहबेन भळे जना मोदी साहब बी कांई को कतो, वो भी विचार करूंचू, करूंचू केन वो भी को, पण अब तक इम्प्लीमेंटेशन छेनी। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करनो कुणसी रहो तो, और खाली म केरो कांई कतो इश्यूज रासी सॉल्व करे, समस्यानु एक एक पेना आपण गोर कतो कोई केर किदे कोनी। आपण से लदणी करा, कदी को मोरा तांडो मा, कदी को गड्डा पर तांडो बांधताणी रेगे। अब आपण दससे मोटे छ, आपण स्वयं दससे ये सर। ఈ అంతం కాదు ఆరంభం కదే, అంతం కాదు ఆరంభం. अब जूं अग्नि ज्वाला जो वत्सा आपण गोरेमा, आज 13.8% छा आपण गोर तेलंगाणामा। मुसलमान 14% छ, तो मोर दैन इक्विवेलेंट छा आपण। तो आज है ना वो कतरा, पांच-छो MLA, छो-सात MLA, वो कतरा हवा कररे छ, आपण कसे रांचा, एक ना तम अर्थम करो। म केरो कांई कतो पूरा तमेन मीडिया द्वारा तम सेन रिक्वेस्ट कांई गोर भाईन। एक गोर भाई छा, आपण से एक, आपण लोई एक छ। कांई वे, कमी वे तो आपण एक छा। पण एक वां। कतरा दाड़ उजी कोरिकाड़ा पड़िया, कतरा दाड़ उजी कोरेन देखिया आपण। कोरिकाड़ा कतरा दाड़ आपण सपोर्ट करिया। आज 70 సంవత్సరాలకి స్వతంత్రం आताणी। आज सेतु वोट घालतो गो। एक वेळा एक कांपरा को, एक झरियान को, एक पट्यान को, అయ్యా ఒకసారి నాకు ఓటు వేయ कतो कांई कच। ఏమిరా, నీ ఓటే అన్నా. कतरा ईद छ, कतरा ईद छ। पटला तो कुण कियो तो आपणेन तो लीडर करनु केन, आपणेन तो MLA करनु केन, MP करनु केन, सरपंच करनु केन। व्यवस्थामा घण लोपम छ। अतरा आपण करता, आपण दुनियान देखाड़ा, आपण से एक वेताणी। आपणे गोरेमा कोई गॉडफादर वे कोनी, कोई MP वे, MLA वे, मिनिस्टर वे, पण कोई भी एक गॉडफादर गोर कोई वे के पूरा भारतेमा? अतरा वेरे वर्गम फेर मुसलमानेती, ब्रिटिश लड़ाई मारे, कुण लड़ाई मारे, गोर लड़ाई मारे, कुण धरिया लड़ाई मारे, कुण काम मारे, कुण चौधरी वाते किदो, कुण वाते किदो फेर। कोई किदे युद्ध का? आपण किदे छ युद्ध। वेरा जात सापड, तो आपण से कसे नाही वेरे कोनी? से नायकल, घरे घरे नायकल, नायकल। म केरो कांई कतो, 18 वर्षे मा बुलेट, वोट कता कांई पूछ तमेन, वोट घण मुख्य। आपण वोट आपण घाले तो, आपण सरपंच, वार्ड मेंबर है का, MPTC, ZPTC, MLA, सरपंच, ये से हर चीजे मा आपण वोट घाले तो कतरा पावरफुल रच। आज ग्रामपंचायती ने, ग्रामपंचायती मा सीट, कुर्सी छेनी। ग्रामपंचायत, रेवेन्यू पंचायत, रेवेन्यू करणु, पिसा देणु। सेन दिले तू, गामे कोरकानु दिले तू, पंचायत तू, आपण गोर पंचायतेन पिसा देरे कोनी। आपण अतरा उद्यमाल किदे, लाल दे। 20 संवत्सराल उद्यमाल किदे। AIBSS, अन्नी संघाल किदे। पण आज कांई पंचायती मा कांई, कुर्सी रच, बजेट छेनी। अरे सरपंच हमारे माने काम कररे बेचारा। काम करे झाला नी। गोर भाई, तो म केरो, वोट पावरफुल, बुलेट, बुलेट कंटे पावरफुल बैलेट। तार बैलेट, तू पेपर वोट घाल लेतो, बैलेट से कोई छे दुनिया मा। तू तार लीडर वेणो, तू कांई करनो, तो प्रजाप्रतिनिधि वेणो कतो तार वोट तू घाल लेणो। कोरकेन घाल घाल हार गए, घाल घाल हार गए। आपणे कना बणणो, आपणे नायक बणणो, नायक बणणो। हम करे तयार छां, हम कांई भी करे तयार छां। राजू नायक तेलंगाणा मा बोले था, AIBS कतो कोई पार्टी संबंध छेनी। प्योर AIBS कतो सेर, यानी से पार्टी जाता, से पार्टी भळता, से पार्टी जाता करता, से भांडस, सेती काम रच। AIBS। मन कांई स्वार्थ छेनी। मन रास आपरे गवर्नमेंट इंडिया, आपरे तेलंगाणा गवर्नमेंट रास आपरे मन रेणो, मन चायनी, कोण डायरेक्ट रिफ्यूज। मन चायनी। मन पदवुल चायनी। मन कतरा ऊपर का केरो छूं। मन गोरू पेदा हो, गोरा। मन तेलिवी आईचे, गोरू सेवा करून आवाचे तप्पा मन कांई स्वार्थम को, मन कांई पदवुल को, 0.1%, मीडिया प्रकारम केरो छूं। मन कांई पदवुल जरूर छेनी। मन भगवान खायेन बाटी दिनो छ, पाँच आंगळी जारी छ, थेर उतरा, मन संतोष। मोसालु, कुतंत्रालु, मन चायनी। प्रजास्वाम्य डेमोक्रेसी कंट्री पास आपण। म केरो कांई, कोण कचरा, कोण कांई, धार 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 के। अब आपण पण कांई परिस्थिती कतो, पिसा, पिसा, पिसा। बगर पिसा कांई छेनी। आज वंदल कोटलु, कोटलु, कोटलु चावणु, गुरिंची कांई लेदु। एक सरपंच हजारा सवणे कोटलु चावणु। ओन एकच फ्री वोट। आपण वोट आपण घाला होता, आपणेन कोई तुरुंग का थाम सकेनी, कोई भी वे सकेनी। आज 69, 68 सीटलु मा तेलंगाणा मा आपण डोमिनेशन कर सकां। 27 सीटलु मा आपणेन केर वोटे चायनी। आपण वोटे आपण घाले तो, आपण वोटे आपण घाले तो, आपण MLA वावछ। 27 सीटलु कॉन्स्टिट्यूएन्सी मा आपणेन कोई कोरक्यार वोटे सपोर्ट चायनी। हेडियाचे सपोर्ट ले तो 38 सीट आवछ। 69 सीटलु आपण मेजॉरिटी छ, वोटलु छ। तो म केरो कांई कतो, कतदाड़ जे हेनु करी करिया, कतदाड़ आपण आपण लड़ाई मार करिया? आपण अम्मा, तू करो, उज्जे कर, उज्जे कर, तो खेकडो कहानी रहते, खेकडो कहानी से आपण तेलंगाणा, इंडिया मा कत्ती रहे। तो ये से बंद करां आपण। निस्वार्थ काम करां। काम करे तयार। मोसाल मत्तु, ईर्ष्या द्वेषाल मत्तु। अरे राजू नायक कांई कररोच, कांई करावं? कांई कतो, राजू नायक कोण कांई फरक पड़च? मन कांई फरक पड़च? मन संघाल शेवटी हम APSC गुरिंची ओ दाड़ कता उद्यमालु वेते आये सार। हमेन सारा एड़ा पकड़, दिवा रात पकड़ पुलिस वाळ, सारा पुलिस वाळ चालू कर। तो उद्यमालु कतो ई आसान कोनी। कष्टा करे तो आज फलितम कतो, कष्टा करे तो फलितम आवछ। निस्वार्थ सेवा करे तो, कर सकां ताको, आपण शेर आवछ। म केतो कांई कतो, राज साहब ने भिया लोग बात केते से, म केरो कांई कतो, निस्वार्थगा सेवा करां। पार्टी बाजी तम, तमार पार्टी तम खुशी, तू तेलुगुदेशम रेची का, कांग्रेस रेची का, BJP रेची का, कम्युनिस्ट रेची का, से तमार जे जे सिस्टम। पण गोर कता एक वे जाणो। गोर कता एक, हम से एक, हम एक है। ई रेणु कन मार आलोचना। आपण एक एक वेला, ये कोरक्या आपणेन कुणी थाम सकेनी। नेक्स्ट जनरेशन, उज्जे 5 वर्षेमा अतरी मार्पुल आवा छ। रवि नायक साहब को जो, जनरल सेक्रेटरी साहब को, आपणेन पार्टी एक अवसरम। पार्टी वास रास प्रयत्न किदे थे आपण। तो रास डिस्कशन, रास मीटिंग, रास किदे पण वो एक कंक्लूजन मा आयो कोनी। रास प्रयत्न कीदे। अब कोटलु खर्चु, लक्षलु कोनी कायतो, भरिंचु कायतो, भरिंचु में सिद्ध का आपण, निस्वार्थ काम करावं कोणती कार्यक्रम समोर मा? అయినా कुणसी काय एक पॉलिटिकल पार्टी रेणु। तो अतराड़ की एक हेतु पॉलिटिकल पार्टी रासा में काय केस, सर हम केर वोट घाला? कांग्रेस को, बीजेपी को, टीआरएस को, केर को घाला। तार पार्टी तो तार वोट तो घाला। सरपंच, वार्ड मेंबर, ZPTC, MPTC, कतो MLA। आणि पार्टी रतो एक रचके आणि तमार से अभिप्रायालु म स्वीकरिंचवच्चु। तप्पकुंडा पार्टी एर्पाटु दिशामा तप्पकुंडा प्रयत्न करतानी करनु कानी मारी आलोचना छ। इलेक्शन टाइम पूरी कोनी आपण। रास कतो हम रास प्रयत्न कीदे, हम रास मीटिंग चर्चा कीदी, एक 20-25 जणा डिस्कस मीटिंग आता ऑफिसे। पण वो सक्सेसफुल का, थोड़े से आदमी वी कोनी, वो रास प्रकार कार्य डरी पण अबे ना कोई करतानी। पार्टी फॉर्मेशन तेलंगाणा राष्ट्रमा तप्पकुंडा तप्पकुंडा करतानी, आगे दादो चाल निकाल तो कोनी का, अबे सागे देनी। निकाल तो कुणसी पार्टी वोट घालनु पडतो। केर कोरियालू घालनु। तार पार्टी तो नहीं केर। कुणसी गवर्नमेंट आय? आपण मेजॉरिटी, आपण रस काय तो। Without your consent, government form कर सके नी। तो कुणसी गवर्नमेंट फॉर्म कर सके नी। वो दिशा का चालू किया नी। तमेन से सूचना करतो, ये पूरा देश भारत, पूरा भारत मा ये तमसे मीडिया द्वारा रिक्वेस्ट काय करतो, गोर भाई से म रिक्वेस्ट काय करतो, पूरा भारतवासी सेवालाल जयंती कुणसी को पॉलिटिकल स्ट्रेंथ कातो मार नाम आणु, मार नाम आणु, म करू, म करू, पण कोनी। दयचेसी 14th फिब्रवरी सात बापू होत छ, फिब्रवरी 15th आठ सेवालाल जयंती कराचा। फिब्रवरी 15th पूरा भारतेमा फिब्रवरी 15th तर्वात करनु पड़न एक महीना अनाउंस कर देता लास्ट टाइम भी। फिब्रवरी 15th ती एक महिना, एक महिना अतराक सेवालाल जयंती कर सको। गोदे पस। पण आजच थोडसे कुणी तापत्रय, म करू, म करू, ऐसे मत भा, म ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघेती म केरूस राष्ट्र अध्यक्षुडुगा, तम दयचेसी फिब्रवरी 15th तर्वात, 15th ती सेवालाल जयंती केरनी हर तांडेमा, हर बेरामा गुडीमा भोग लगाडो, बापुर सेवालाल जयंती सेवा भायार भोग लगाडो। पण आजो सांप्रदाय विरुद्धंगा कोरक्याला बरात आणि बूटे घालतानी भोग लगाड रेच, कोरक्यारी घालतानी चेप्पल घाले भोग लगाड रेच। ओ MLA वेणु, MP वेणु, मिनिस्टर वेणु, कुणी रेद बापु, देवे मुणांगा से बराबर, से समान। आपण सांप्रदाय दृष्टिमा रेणु, भोग लगाडणु, कुणी आपण गुरु को, कुणी को, ओर हाती भोग लगाडणु। एकाद भोग लगाडणु। से उये घाला, इये घाला, से जाणे सदा। अरे, वो करेक्ट कोनी। म घी घालू छु, म ई घालू छु कोनी। एको निष्ठा छो आदमी, साधु संत कुणी रे, उंदेर हाती भोग लगाडा। पण से मत करो, हमसे वोट लीडर आए तो मिनिस्टर आए तो, MLA आए तो, कोई भी रेद बा, राम राम सर, एक आदमी लगाडा। मार रिक्वेस्ट, दयचेसी आपण सांप्रदाय पाटिंचा। फर्स्ट हाक ना, हाक फेर हाक देते कोनी आपण तांडेमा, भोग लगाडतो हाक देर पछे, कुणी आपण पेद्द माणसो, पेद्द माणसो, वो भोग लगाडतो ठीक आहे, कुणी एका। पण 10 आदमी, तू घाल, तू घाल, तू से घाल, तू ऊद घाल, तू घी घाल, अरे मत। एक आदमी घी घालच, एक आदमी ऊद घालच, एक आदमी भोग लगाडच, एक आदमी ऊद घालच। अतरा तप्पा, 10 आदमी से घालतो, वेणी करेक्ट कोनी कानी, मार रिक्वेस्ट, ई आचरण घालो का, आम ताडू मार घरुमा करच काय तो, घरुमा करे बरी के। सेर राम राम, जय सेवालाल। तब आय जे सेर भी राम राम। आय जे खाल से लंच करतानी, खालतानी।